tengah-tengah kegeluhen kami. Seh pe i bas dampak si enda, o Bapa, tambah keriahen ukur kami, banci kami ersada i bas rumah pertotonNdu enda, o Tuhan. I bas kami ngelakoken kebaktin live streaming enda, o Bapa, kuah ateNdu kempak kami. I bas kerina perdalanen kebaktin enda kari, Tuhan, Kam Bapa si jaga kawali kami, pebadiaken pe kami, terkhusus pusuh peraten kami, pebadiaken pe ruangen enda, lah banci kari perdalanen kebaktin kami setuju ras peraten Tuhan. O Bapa si dem i bas kekelengen, ertoto pe kami man baNdu. I ja, Tuhan, kemahenNdu si ipakeNdu, i bas ia ngelakoken kerna kata ras pedahNdu. Urapi ia, o Bapa, alu pentaran si rehna i Surga nari, lah banci kari, Tuhan, kata ras pedahNdu e, alu tangkas isehkenna. Ajari pe kami perpulungenNdu, guna ngangkai sura-suraNdu arah kata ras pedahNdu. Bereken gegeh ngasupen man kami, Tuhan, lah banci kari kerina kegiaten kebaktin enda ngasup kami ndalanisa. Enda, Tuhan, si jadi pengarapen kami, reh kami ertoto erpengenus ku Kam, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, wari enda igelari Minggu Eksodi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia. Kenca kita memperingeti Tuhan Jesus nangkih ku Surga, amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita melumang itadingkenNa. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sebab Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Guna naruhken serayan Tuhan ku datas mimbar, mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 374. Yesus, ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, penahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugeleng pedah ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Liturgi Minggu Eksodi lit i bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam Kutadingken melumang, reh denga Aku mulihken ndahi kam. Amin. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi Estepanus si dem alu Kesah Si Badia, natap ku das, idahna terang si ersinalsal i bas Dibata nari, janah idahna pe Jesus tedis arah kemuhen Dibata. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 388. Tayang aku ngingetkan, gedang berngi kuukuri Kam, sabap Kam si nampati aku. O Dibata, tedeh teku Kam. O Dibata, Kam kap Dibatandu, udahi tedeh ateku Kam. Mesikel aku nandangi Kam, desken taneh si enggo kerah, bage memuasna tendingku man bandu, Tuhan Dibatangku. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku raru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenNdu. Genduari, salah lepakku enggo kugejap. Dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sabap kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku, peridi min aku maka masap kejahatenku, urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata, arah Kitap Ende-endenta nomor 377. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalar bas kegeluhenku. Keleng atendu, Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kel keleng ateNa man banta, aminna enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata, gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, arah Kitap Ende-endenta nomor 391. Anem dosaku mekelat negara, isalihkenNdu me jadi mbentar. Kam kap erbanca geluh meherga, ku gejap tuhu kelengNdu simpan. Tendiku ersurak janah nembah, kupakeken mepeda. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenNdu min aku gelah. Genduari sepasana kita ngoge Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Kitap Johanes 17 ayat 16 seh 19. Kata Tuhan nina bagenda, Jesus ertoto kerna ajar-ajarNa. Kam enggo Kupetandaken man kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu, si enggo ipilihNdu i bas doni enda nari, sikerajangenNdu kap ia. Janah enggo iendeskenNdu man bangKu, enggo ikutkenna kataNdu. Janah genduari ietehna kerina si iberekenNdu man bangKu, rehna i bas Kam nari. Enggo Kupeseh kata si iberekenNdu man bangKu, janah enggo ialokenna. Ngaku pe ia maka Aku reh i bas Kam nari, janah tek pe ia maka Kam si nuruh Aku. Ertoto Aku man baNdu kerna ia, labo Aku ertoto kerna doni enda, tapi ertoto kerna kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu. Sabap sikerajangenNdu kap ia, kerina si lit i bas Aku sikerajangenNdu kap. Bage pe kerina si lit i bas Kam sikerajangenKu, janah kemulianKu teridah arah ia kerina. Genduari reh Aku ndahi Kam, lanai ndekah Aku i doni enda, tapi ia i doni denga. O Bapa si Badia, kepkep ia alu kuasaNdu, kuasa si iberekenndu man bangKu, gelah ersada ia bagi kam ersada ersaKu. Sanga Aku ras ia denga, Kukepkep ia alu kuasaNdu, kuasa si iberekenndu man bangKu. Enggo Kukawali ia, janah la lit sekalak pe bene. Kalak si arusna bene, e nge ngenca bene, gelah seh si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Genduari reh Aku ndahi kam, janah kerna si enda Kukataken i doni enda, gelah banci igejapkenna keriahenKu si tuhu-tuhu. Kukataken enggo Kupeseh man bana, tapi nembeh ate doni enda man bana, sebab ia sekerajangen doni enda. Bagi aku la sekerajangen doni enda. Labo kupindo gelah ipedarat i bas doni enda nari, tapi kupindoken man bandu, gelah ikawalindu ia i bas si jahat nari. Bagi aku labo sekerajangen doni enda, bage pe ia labo sekerajangen doni. Serapken ia man gunandu arah kebenaren, katandu kap kebenaren. Enggo kusuruh ia ku doni enda, bali ras aku enggo isuruhndu ku doni enda. Kuendesken diringku man bandu guna ia, gelah ia pe iserapkenndu man gunandu arah kebenaren. Seh jenda katana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas penjayam pengkelengi Tuhan. Banci denga kami ngelakoken ibadah Minggu kami, anem gia raduken situasi, langa kerina gereja Tuhan banci ibuka untuk kebaktin Minggu. Tapi tek kami arah pelayanen si sehken gereja Tuhan, melala jiwa-jiwa si terselamatken, melala anak-anakndu si ertambah-tambah kiniteken pengarapenna nandangi Kam. Maka i bas paksa enda pe Bapa, mindo kami perkuah atendu, urapi Kam kemahendu, pengasup kami arus sumekah, nuriken kebenaren Kata Tuhan, sebab mindo kami man bandu, i bas Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami manusia. Amin. Bapa nande turang senina kekelengen i Tuhan, si jadi khotbah man banta i bas minggu enda, e me minggu Eksodia, ibuat i bas kitab Masmur, Masmur bindu 1 ayat 1 seh 6, enda kari siogeken alu responsoria, kami kari menaken i bas ayat 1 kam ayat 2, bage kari seh ngadina i bas ayat 6. Masmur bindu 1 ayat 1 seh 6 batang belinna, kemalemen ate si tuhu-tuhu ibenaken kami lebenda nari. Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan, dingen ngukurisa suari ras berngi. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus, sangap ia i bas kerina pendahinna. Tapi kalak jahat la bage, ia bali ras segal iembus angin. Kerina kalak perdosa iukum Dibata, dingen isirangken i bas bangsa Dibata nari. Kalak benar itegu-tegu dingen ikawali Tuhan, tapi si jahat lit i bas dalan ku kebenen. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta, kerina perpulungen ni Tuhan, amin i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Kata Dibata si jadi oratenta i bas minggu Eksodi, e me Kitap Masmur 1:1 seh 6 ndai raduken tema, Kemalemen Ate Kalak Benar. Kemalemen ate kalak benar. Bapa nande turang senina kekelengen ni Tuhan, adi sungkun pusuhta, orati dirinta sekalak-sekalak, kerina kalak merincuh, guna ndatken kemalemen ate. Cuman banci saja erbage-bage si banci erbahanca turah kemalemen ateta. E maka ope seh kita ku je, mari siuri lebe Kata Dibata i bas Kitap Masmur ndai, kuga kin kemalemen ate si tuhu-tuhu, kuga kin kemalemen ate kalak si benar e. Menaken ayat 1 ndai ikataken makana, "Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata." Kai e ertina? Kepeken pemasmur ngidah makana kemalemen ate kalak, kemalemen si tuhu-tuhu e, e me kemalemen si idatken i bas Dibata. Labo kemalemen ate erpalasken si idatken i bas doni enda. Enda ikatakenna ndai, si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak si megombang man Dibata. Ternyata kemalemen ate e lit ketika kita banci nogan nimbak sura-sura keduniawinta, nogan nimbak sura-sura si la sentudu ras peraten Dibata. Enda ikataken kalak jahat ndai, si ngusih perbahanen kalak perdosa ndai, si kalak si la erteman ras kalak megombang man Dibata ndai. Bage pe nina i bas ayat 2, tapi sambungen i bas kemalemen ate si tuhu-tuhu ndai, tapi keriahenna e mematuhi undang-undang Tuhan, dingen ngukurisa suari ras berngi. Kepeken kalak si matuhi, patuh nandangi undang-undang Dibata e, iukurina ka suari ras berngi, idalankenna ka, e kepeken kalak-kalak si ndatken kemalemen ate si tuhu-tuhu. Ras pemasmur ndai ibandingkenna, uga kin kalak si ndatken kemalemen ate bas Dibata ras kalak si la nggeluh i bas peraten Tuhan. Ibandingkenna ndai bas ayat 3 ndai nina, kalak si tuhu-tuhu malang man Dibata, si megiken pedah Dibata ndai nina ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak. Uga kin batang kayu si turah i tepi lau anak? Adina kam kekelengen kami biasa nuan-nuan kap kami, salah sada kebutuhan yang paling penting i bas kita nuan-nuan litna lau, ya, litna lau. Maka kepeken nina, adi kayu e turah i tepi lau anak, amin lego pe ia uratna e njoler seh ku lau e. Jadi la ia kekurangen lau. Adi cukup launa, tentuna proses erbunga, erbuah, seh menghasilken ia tetap berjalan dengan baik. E idah pemasmur e nina, ia bali ras batang kayu si turah i tepi lau anak nina. Si turah tepi lau anak, erbuah i bas paksana dingen bulungna pe la melus. Nah, kam adi erbuah i bas paksana, bulungna e pe meratah lalap, lit ulihna banci siidah perbedanna. Sinuan-sinuan si cukup launa ras si kurang lau ia. Adi kurang lau, banci meranggas batangna e pe seh mate pe banci. Kepeken bage, kepeken kalak si erkiniteken ndai, kalak si ndalanken pedah Dibata ndai bali ia ras batang kayu si turah i tepi lau anak ndai, cukup kerina si perlukenna. Tapi adi kalak jahat nina la bage. Kalak jahat e labo bagi batang kayu si turah i tepi lau anak. Tapi kalak jahat e nina ia bali ras segal iembus angin. Ya, bali ras segal, adi segal idahndu menahang. Lanai lit isina, biasa pe adi segal ningen itutung nge biasana. Adi segal iembus-embusken angin, ngatakenca kai pe la lit isina, gampang kal ia terombang-ambingken, bali bagi sanggar uruk-uruk, ku ja angin rembus ku je ia. E bage adi kalak si la erkiniteken, kalak si la ndalanken pedah Dibata, murah-murah kal kote, murah-murah kal aru atena, murah-murah kal terkontaminasi oleh biak-biak doni si la ngena ate Dibata. La lit berat badanna, la lit isina adi segal e, la terpake nari kecuali itutung. Mungkin paling banci jadi abu gosok, bage. Tapi bage kepeken perbandingan, sada menghasilken, sada berproduksi, sada iembusken angin jadi kai pe lang, ya. Dingen isirangkenna kerina kalak perdosa iukum Dibata, dingen isirangken i bas bangsa Dibata nari. Enda kepeken kalak si la ngikutken pedah Dibata ndai, kalak si megombang man Dibata ndai, kalak si ngusih perbahanen kalak perdosa ndai, ia iukum dingen isirangken i bas bangsa Dibata nari. Engkai maka bage? Kalak si enggo tek man Dibata e enggo iperserap, enggo ipebadiaken. Kai ertina enggo ipebadiaken? Enggo ikhususken ia. Enggo ibadiaken ia, enggo ikudusken ia, iserapken ia i bas doni nari. Ertina ada perbedaan antara orang yang sudah patuh, yang sudah taat dengan hukum Tuhan, dengan orang-orang si la nggeluh bagi peraten Tuhan ndai. Maka iserapken nge. Ertina e ngataken kerna wari penghakimen, i bas paksana pagi, ipiari nge adi beras ndai kin, apai betahna, apai beras si mejile, apai lapungna, tentuna ipisahken. Kalak benar itegu-tegu dingen ikawali Tuhan, tapi si jahat lit i bas dalan ku kebenen. Lalap ibandingken pemasmur ndai. Kalak si nggeluh benar, si patuh nandangi undang-undang Tuhan ndai, si ndatken kemalemen ate i bas Dibata ndai, tetap ia ikawali dingen itegu-tegu Tuhan. Tapi kalak jahat e lit i bas dalan ku kebenen. Artinya pemasmur pepilihken, si apai nge si ateta genduari si pilih kita? Dalan si ikawali Dibata, nggeluh i bas keleng ate Dibata ndatken kemalemen ate si tuhu-tuhu, atau nggeluh tetap i bas biak-biak kedonin, bergaul dengan kalak perdosa, bergaul kita ras kalak si megombang man Dibata, atau kita akrab intim kita ras Dibata i bas kegeluhenta. Pilih apai atendu ipilihndu. Bage, bagi kata-kata Josua ketika ia menaken mimpin bangsa Israel. Adi aku ras isi jabungku, Dibata saja isembah kami. Kam genduari apai atendu sembahndu, nina. Pemasmur pe ndai nawarken dua dalan. Dalan si apai atendu tempuhndu? Dalan ku bas kebenaren kata Tuhan ikawali Dibata, atau dalan si mabai kam ku bas kebenen api neraka si la ernimpet-nimpet. Ras temanta ndai sendah ngerana kemalemen ate kalak benar. Kemalemen ate kalak benar ndai kepeken lit idatken ketika kita banci berhubungan baik dengan Tuhan. Ketika kita ngasup ndalanken sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta, nggit kita megiken pedah Dibata. Meriah ukurta matuhi undang-undang Tuhan, ras nggit kita erlajar nandangi sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. Kepeken e banci kita ndatken kemalemen ate si tuhu-tuhu, si jadi temanta enda kemalemen ate kalak benar. Tapi banci jadi turah penungkunenndu kam perpulungen ni Tuhan. Teman kami ah, bapa si anu ah, nande si anu ah, labo ia ndalanken pedah Tuhan. Uga makana jore kal geluhna, rumahna pe ertingkat-tingkat, motorna pe melala, mobilna pe melala. Banci turah penungkunen. Tapi kita ibabai genduari, ndatken kemalemen ate kalak benar. Ndatken kemalemen ate i bas Tuhan. Adi si nehen ndai invokasi ndai, tapi Stepanus pe, ia si dem alu Kesah Si Badia, ia ndatken kiniseran, ibenteri pake batu seh mate. Tapi idahna terang si ersinalsal i bas Dibata nari, amin gia ia rate mesui, tapi idahna terang i bas Dibata nari ndai, malem atena. Bage. Dia siap menderita untuk Tuhan. Menderita, berkorban guna berita si meriah i bas Dibata nari kerna Tuhan Yesus. Kepeken kemalemen ate kalak si erkiniteken e lit ketika ia enggo akrab kal ras Tuhan. Min sera pe geluhna, latih pe akapna, mungkin isiksa pe ia, tapi malem atena. Sebab kai? Idahna kai si ipadanken Dibata ndai. Idahna bagi kata pemasmur ndai, kalak benar e itegu-tegu dingen ikawali Tuhan, ngasup ia nggengken si kuga pana pe i bas kegeluhenna. Enda rikutken kai si tersurat i bas kitab Jakup 1 ayat 2 seh 4 pe. Kepeken mungkin bage kemalemen ate kalak benar e nina, makana, "O senina-seninangku, sangap min akapndu bandu adi reh erbage-bage percuban kenai kam. Sebab ietehndu adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng seh kinigenggengenndu serta maka kam dewasa i bas kai-kai pe dingen la kekurangen." Ternyata bage, adi kalak si atena ndatken kemalemen ate i bas Dibata nari, ngasup ia megenggeng, nggeluh i bas kebenaren kata Tuhan, melala pe kiniseran e jadi kesangapen akapna, malem atena. Kepeken kalak benar ndai, malem atena, amin gia ngenanami kiniseran ia, erkite-kiteken dahin Tuhan, erkite-kiteken ndalanken pedah Dibata, berbahagia ia, meriah ukurna, ya. La morahina nandangi kalak si la ndatken kemalemen ate i bas Dibata nari. Teklah kam, perpulungen ni Tuhan. Kalak si ndatken kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari e, ia sanggup bersyukur atas apa adanya dalam hidupnya, bukan karena ada apa-apanya, ya. Jadi ku juma ku rumah kam, la pe melalasa untungna ulih sinuan-nuan e pe, bujur Tuhan, cukup denga perpan kami. Bage. Bersyukur lalap, ya. Bersyukur lalap. La pe roncah-oncah ker ulih peranin tahun enda, tetap ngataken bujur man Tuhan. Lit pe pinakit, bujur Tuhan, sakit pe aku, tapi megenggeng denga aku, malem kang bandu, bujur Tuhan, bage. Lit pe kekurangen i bas dirina, bujur Tuhan, ngasup denga aku bersyukur, ngasup denga gereja, lit denga naheku, lit denga tanku, lit denga igungku, cupingku, bujur Tuhan. Ngataken bujur i bas kerina si kugapana pe si man alankenna, enda si kataken kitab Jakup ndai. Anem gia erbage-bage kiniseran nderpa aku, tapi aku tetap ngasup ngataken bujur erkiteken kinitekenku. Tehna. Kadangkala kita iuji alu erbage-bage percuban, alu erbage-bage kiniseran guna memurnikan kinitekenta. Ras tetap malem ateta. Kepeken kalak si ermalem ate erkite-kiteken ndalanken pedah Dibata, raduken Istepanus ndai, bage pe kai si peseh pemasmur ndai, e kepeken kalak si ndatken kemalemen ate si tuhu-tuhu i bas Dibata nari. Malem ateta labo perbahan pembere doni enda. Malem ateta labo erkiteken erta-erta doni, kebayaken doni, tapi malem ateta erkite-kiteken kita ngasup ndalanken pedah Tuhan, ngukurisa suari ras berngi, ngelakoken kai si ngena ate Dibata i bas geluhta. E kemalemen ate kepeken man kalak si benar. Adi mingguta sendah, minggu Exaudi, begiken min, o Jahwe. Bali ras pertoton Tuhan Yesus ndai man ajar-ajar. Tehna Ia lanai ndekah nggeluh bas doni enda, totokenNa kerina. Gelah bagi Kam ersada ras Aku, Aku pe ertoto gelah ersada min ia kerinana. Anem gia doni enda la nandai Aku, tapi ajar-ajarKu e Tuhan. Ajar-ajarKu e Tuhan, ajar-ajarNdu e kerinana, banci ersada arihna, dalanken si ngena ate Dibata, ia me saksi-saksi hidup. Nandangi kerina kalak si tek genduari enda, ajar-ajar ndube nge si nuankenca man banta, maka aku ras kam pe seh asa genduari enda tetap nggeluh i bas kemalemen ate. Engkai? Erkite-kiteken lias ras perkuah ate Dibata, erkite-kiteken tetap idengkehken Tuhan kerina pingko-pingkota, anem gia melala genduari perbeben-perbeben si nindih kita. Terkhusus pandemi Covid-19 si langa erngadi-ngadi, tapi teklah kam. Adi mindo kita man Tuhan, mindo pengkawali Tuhan, mindo penjayam Tuhan geluhta, kita ngasup mbentasisa. Nina pe Dibata bas pemasmur ndai, "Adi geluhndu benar la erpandangen, dalankenndu perentah Tuhan, Aku negu-negu ras engkawali kam." Adi Tuhan si engkawali kita, negu-negu kita, kemalemen ate e jadi sikerajangenta i bas kegeluhenta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, ketedehen ate kami. Kami pe ndatken kemalemen ate bagi kai si sehken pemasmur man kami. Malem ate kami bas geluh kami adina ngasup kami ndalanken pedahNdu, nggeluh i bas pedahNdu. La morah ate kami nandangi doni, Tuhan. E maka ajariNdu kami nggeluh rikutken pedah Tuhan e, sebab ertoto kami man baNdu. I bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari mari radu ras kita kerinana ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras: Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Tek man Jesus Kristus, AnakNa si tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkemendulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada Gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata erpalasken Roma bindu 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 368. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, nasiken kerina perbahanenNdu. Mari ras kita ertoto kerna persembahen, bagi pe siapa tertoto kita. Kiniliten si ndube enggo lebe njujurkenNdu man kami, Tuhan. Sada bagin i bas paksa enda iulihken kami, jadi persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasu dage, Bapa, persembahen kerina anak-anakNdu, pasu-pasu kegeluhenna, usaha, pendahin, pencarin, raduken kerina keluarga, kerina anak-anak, si enggo pelimiken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenna. I bas paksa enda pe, Bapa, ertoto kami man baNdu, terkhusus nandangi perpulungen ni Tuhan runggun GBKP Ndeskati, si enggo pesikap dirina guna jadi ingan kundulen kebaktin live streaming enda. Pasu-pasuNdu kerina jemaat Tuhan, kerina serayan Tuhan si lit i kuta kami Ndeskati enda, bage pe pasu-pasu Tuhan tetap tim IT Moderamen si la erngadi-ngadi, guna banci tetap nehken pelayanen nandangi kerina anak-anak Tuhan i ja pe ia ringan. I bas paksa enda pe, Bapa, ertoto kami man baNdu, nandangi kegeluhen kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Seh asa paksa enda, Bapa, pandemi COVID-19 tetap jadi momok si menakutken man kami. E maka mekuah ateNdu man kami, Bapa, sampatiNdu pemerentah kami, sampatiNdu kerina masyarakat guna banci jadi masyarakat si patuh nandangi protokoler kesehatan, gelah alu bage banci iminimalisir kami, Tuhan, ikurangi kami penyebaren virus enda. Terlebih, Tuhan, mindo kami penampatNdu i bas kuasa Kesah Si Badia, Tuhan, guna tetap kami banci megegeh, megenggeng ndalani wari-wari si berekenNdu man kami. Ertoto pe kami man baNdu, Bapa, nandangi Moderamen GBKP kami periode 2020, 2025, si enggo menaken pendahinna guna ngelai kerina warga gereja Tuhan. Tuhan si pengasup kerina Moderamen kami bekerja seturut dengan kehendak Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe, Bapa, ertoto kami nandangi pemerintahan kami, pemerintahan pusat, provinsi, kabupaten, kota madya, kecamatan, desa-desa, kelurahan ingan kami tading kerinana. Tetap pasu-pasuNdu pemerintahan kami, tetap ia berorientasi guna ngerunggui, ngeranaken, dahiken dahin guna kesejahteraan kerina masyarakat sirulo. Tek kami, Tuhan, adi Kam si masu-masu kami, Kam si ngajari kami, kerinana dahin-dahin pelayanen, dahin-dahin gereja banci dahiken kami alu mehuli. Bage pe perdalinen pekan doa i tengah-tengah kerina runggun gereja perpulungenNdu, i tengah-tengah jabu kami, tetap Tuhan si ngajari menaken doa i bas jabu masing-masing, bage pe pekan doa i bas tingkat PJJ, tersebagian besar masih alu cara virtual live streaming, tapi tek kami kerinana enda, Bapa, i bas pekan doa enda sada pertoton kami, sada pemindon kami, gelah pandemi enda banci kari cepat berlalu. Tek kami, pertoton kalak si benar e tuhu-tuhu idengkehken Tuhan. Maka mekuah ateNdu, Bapa, ajariNdu kami anak-anakNdu, tetap patuh nandangi undang-undang Tuhan, tetap nggeluh i bas si ngena ate Tuhan saja. Mekuah ateNdu, Bapa, dengkehken Kam dage pingko-pingko kami enda, ras persembahen kami enda, sebab erpengendes kami man baNdu, i bas Jesus Kristus Tuhan, dingen Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i bas doni enda. Nggit nge kam cikep padan Dibata, dingen make kenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu? Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si padankenNdu. Kuendesken geluhku, itegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata alu ras kita rende, Kitap Ende-endenta nomor 201. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Kalak si telah Kam bene, ban kelengndu e tetap. Mari ras-ras kita ertoto bagi pertoton si niajarken Tuhan Jesus kempak ajar-ajarNa, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, sedekah-dekahna. Amin. Bengketilah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu, e maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu, o Bapa, i bas kami enggo ngelakoken kebaktin dan tek kami, Tuhan, menaken seh ku bas pendungina, si enda kerina bekas pengarak-arakNdu. O Bapa si dem i bas kekelengen, ertoto kami nandangi kemahenNdu si enggo ipakeNdu i bas ngelaken kerna kataNdu. Sampat ia alu keleng ateNdu, Tuhan, urapi pe ia i bas pendahinna, i bas ia lako meritaken berita keselamaten, lah arah si e pe, Tuhan, rempar kerna kinirajanNdu. Pasu-pasu pe seh isi jabuna, o Bapa. Tuahi, reken pe penampat, demi ia alu kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. O Bapa si dem i bas kekelengen, i bas dungna perjumpan kami enda, Tuhan, Kam si masu-masu kami, subuk i bas perdalanen kegeluhen kami, i bas kami mentasi wari-wari enda. Tetap tanNdu si negu-negu kami, jaga kawali kami, Tuhan. Lah aloken kami keselamaten si rehna i bas Kam nari. Terpuji, termulia Kam, o Bapa, sebab reh kami ertoto ku Kam, erkelangken AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.